بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. އެންމެހާ ލޮބުވެތި ކުޑަކުދިން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. އާދެ، ބަރަކާތްތެރި ރަމަޟާން މަހުގަ މި ވަގުތުގަ ތިކުދިންނާއި ބައްދަލުކުރީ ވަރަށް ރީތި ވާހަކައެއް ކިޔައިދިނުމަށްޓަކާ. ތިކުދިންނަށް އެނގޭތަ އެންމެ ރީތި ވާހަކަ ހުންނަނީ ކޮން ފޮތެއްގަ؟ އެއީ ކޮން ފޮތެއް؟ ކީރިތި ޤުރުއާން. އެ ފޮތުގަ ހުންނާނެތަ އެއްވެސް ޚިޔާލީ ވާހަކައެއް؟ އެއްވެސް ފްލޯކް ވާހަކައެއް ހުންނާނެތަ؟ ނޫން. އެ ފޮތުގަ ހުންނަ ހުރިހާ ވާހަކަތަކަކީ އެއީ ހަމަ ޙަޤީޤީ ވާހަކަތަކެއް. އެހެންވީމަ މިއަދު ތިކުދިންނަށް ކިޔާދޭން މިއުޅެނީ ޙަޤީޤީ ވާހަކައެއް. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ އެ ވާހަކަ އައިސްފަ އެބަވޭ. މިއަދު ތިކުދިންނަށް ކިޔާދޭން މިއުޅެނީ ﷲ ތަޢާލާ ފޮނުއްވުނު ރަސޫލު ބޭކަލެއްކަމުގަވާ ނޫޙު ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ވާހަކަ. ތީގެ ތެރެއިން ބައެއް ކުދިން މި ވާހަކަ އަޑުއަހާފަ އޮތުމަކީ އެކަށީގެންވާ ކަމެއް. އެކަމަކު، އަޑުއަހާފަ ތިބި ކުދިން ވެސް ކަނުލާ ވަރަށް ރަނގަޅަށް އަޑުއަހަން ޖެހޭނެ. ފަހަރެއްގަ ތިކުދިންނަށް އަދި ނީވޭ ވާހަކަތެއް އައުމަކީ އެކަށީގެންވާ ކަމެއް. ކޮންމެއަކަސް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ރަސޫލު ބޭކަލުންނާ ނަބީ ބޭކަލުން އެކި އެކި ޤައުމުތަކަށް ފޮނުއްވަވާ. ކޮބާ ރަސޫލު ބޭކަލުން ނުވަތަ ނަބީ ބޭކަލުން ޤައުމުތަކަށް ފޮނުއްވުމުގެ ބޭނުމަކީ؟ އެ ބޭކަލުންގެ މަސްއޫލިއްޔަތަކީ އިސްލާމް ދީނަށް މީސްތަކުންނަށް ގޮވާލުން. އެ ބޭކަލުން ކަންތައް ކުރައްވަން ޖެހިވަޑައިގަންނަވާނެ ގޮތަކީ، މީސްތަކުން ކައިރި ގޮސް ބުނަން ޖެހޭނީ، އޭ ތިޔަބައިމީހުންނޭ، ތިޔަބައިމީހުން އިސްލާމް ދީނަށް ވަންނާށޭ. އިސްލާމް ދީނުގެ ދަޢުވަތު ދޭނީ. އެގޮތަށް ކަންތައް ކުރަން. އިނގޭ؟ އެގޮތުން ﷲ ތަޢާލާ ވަރަށް ކުރީ ޒަމާނެއްގަ މި ފޮނުއްވަނީ ނޫޙުގެފާނު، ނޫޙު ޢަލައިހިއްސަލާމް. އެކަލޭގެފާނު ވެސް ރަސޫލުކަމާގެން ފޮނުއްވުނީމަ، އެކަލޭގެފާނު ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކާރިން މިދަނީ. އެކަލޭގެފާނު ގޮސް ކީކޭ މި ބުނަނީ ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކައިރީގަ؟ އޭ ޤައުމުގެ މީސްތަކުންނޭ! ތިޔަބައިމީހުން ﷲ އަށް އަޅުކަން ކުރާށޭ. ތިކުދިންނަށް އެނގެއެއްނު، ދުނިޔޭގަ އެބައުޅޭ ދޯ އެކި ކަހަލަ މީހުން، އެކި އެކި ތަކެއްޗަށް އަޅުކަން ކުރާ މީހުން. އެއްބައި މީހުން އަޅުކަން ކުރާނެ ގަހަށްވެސް. އެހެންނު؟ އަނެއްބަޔަކު އަޅުކަން ކުރާނެ ބުދުތަކަށްވެސް. އެހެންނު؟ އަނެއްބަޔަކު އަޅުކަން ކުރާނެ ގެރިއަށްވެސް. މިއީ އިސްލާމުން ކަންތައް ކުރާނެ ގޮތެއްތަ؟ ނޫން ދޯ؟ އިސްލާމުން އަޅުކަން ކުރާނީ ކޮން ފަރާތަކަށް؟ މުސްލިމުން އަޅުކަން ކުރާނީ ކޮން ފަރާތަކަށް؟ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދޯ؟ މުސްލިމު ކުޑަކުއްޖާވެސް، މުސްލިމު ބޮޑުމީހާވެސް، މުސްކުޅި މާމަވެސް، ކާފަވެސް، އެންމެންވެސް އަޅުކަން ކުރާނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދޯ؟ ކޮންމެއަކަސް، ނޫޙު ޢަލައިހިއްސަލާމް އެކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކައިރި ގޮސް މި ބުނަނީ، އޭ ޤައުމުގެ މީސްތަކުންނޭ! ތިޔަބައިމީހުން ﷲ އަށް ކިޔަމަންވާށި، ﷲ އަށް އަޅުކަން ކުރާށި. ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކިހިނެއް މި ހަދަނީ؟ އެކަލޭގެފާނު ދައްކަވާ ވާހަކަ އެއްގޮތަކަށްވެސް އަޑެއް ނާހާ. އެމީހުން ބީރު ކަންފަތެއް ދެން ހަމަ ކަންފަތުގަ އަތް މިއަޅަނީ. އޭރުން އަޑު ނީވޭނެއްނު ދޯ؟ އެހެންވެ އެ ޤައުމުގެ މީސްތަކުންނަކީ އެހާ ރަނގަޅު ބައެއް ނޫން. ނޫޙުގެފާނު އެއޮއްވަރަށް އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލެއްވިއިރުގަވެސް ޤައުމުގެ މީސްތަކުން އެ އަޑެއް ނޭހި. ތިކުދިންނަށް އެނގޭތަ ނޫޙުގެފާނު އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަށްޓަކާ ވަރަށް ބައިވަރު ދުވަހު ދުނިޔޭގަ ހުންނެވި؟ ކީރިތި ޤުރުއާން ތިކުދިން ތަރުޖަމާ ކިޔާލައްޗެ ރަނގަޅަށް އަދި އިނގޭ. ކީރިތި ޤުރުއާނުން އެނގޭ ގޮތުގަ ނޫޙުގެފާނު އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަށްޓަކާ 950 އަހަރު ދުނިޔޭގަ ހުންނެވި ކަމުގަވޭ. އެ ހާދަ ބައިވަރު ދުވަހެކޭ ދޯ؟ އެ ކުރީގަ ޒަމާންތަކުގަ އުޅުނު މީހުންގެ އުމުރުސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދިގު ކުރައްވާފަ ދޯ؟ މި ޒަމާނުގަ އުޅޭ މީހުންގެ އެވްރެޖް އުމުރަކީ ކޮބާ؟ 60 އަހަރު، 70 އަހަރު، 80 އަހަރު ދޯ؟ އެހެން އެ ޒަމާނުގަ އުޅުނު މީހުންގެ އުމުރުސް ވަރަށް ދިގު. ކޮންމެއަކަސް ނޫޙުގެފާނު އިސްލާމް ދީނަށް ރައްޔިތުންނަށް ގޮވާލަން ފެށީމަ، އެ ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކުރީ މަލާމާތް. އެންމެ ފަހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނޫޙުގެފާނަށް މި އަންގަވަނީ އޭ ނޫޙުގެފާނޭ، ކަލޭގެފާނު ބޮޑު ނަވެއް ބަންނާށޭ. ނައު ތިކުދިންނަށް އެނގޭތަ؟ އެއީ ބޮޑު ބޯޓެއް. އަރަބިން ބުނާކަމުގަ ވާނަމަ ސަފީނާ ދޯ؟ ކޮންމެއަކަސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި އަންގަވަނީ ބޮޑު ނަވެއް ބަންނެވުމަށް. އެހެންވީމަ ނައު އެ މާނައަކީ އެއީ ބޯޓެއް ވާހަކައެއް. އިނގޭ؟ ކަނޑުގަ ދުވާ ކަހަލަ ބޮޑު މާސިންގާ ބޮޑު ބޯޓެއް. އެހެން އޭގެ ނަވެއް ބަނުމަށް ﷲ ތަބާރަކަ ވަތަޢާލާ ނޫޙުގެފާނަށް މި އަންގަވަނީ. ދެން ނޫޙުގެފާނު ކަންތައް މި ކުރައްވަނީ ކިހިނެއް؟ ހަމަ ﷲ ތަޢާލާ އެންގެވީމަ އެއްކަލަ އެ ނައުގެ މަސައްކަތް ވަގުތުން ފަށާފި. ތިކުދިންނަށް އެނގެއެއްނު ނޫޙުގެފާނު އުޅެމުން ދިޔައީ ކޮންތަނެއްގަ؟ ސަހަރާ ތެރޭގަ. އެތަނަކު ނުހުންނާނެ ފެނެއް. އެހެން ނޫޙުގެފާނު އެއްކަލަ ނައު ހަދަން ފެށީމަ، ނައު ބަންނަން ފެށީމަ، އެއްކަލަ ޤައުމުގެ މީސްތަކުންނަށް ފެންނާނެއްނު މި މަންޒަރު ދޯ؟ ޤައުމުގެ މީސްތަކުން އާސަ މި ބުނަނީ އޭ ނޫޙުގެފާނޭ، ކަލޭގެފާނު މި ނައު ދުއްވާނީ ކޮންތާކު ހެއްޔޭ؟ މީ ސަހަރާ ތެރޭ، މީ ވެލިގަނޑެއް އޮތް ތަނެކޭ، މިތަނުގަ ކިހިނެއްހޭ ނަވެއް ދުވާނީ؟ ކަލޭގެފާނު މޮޔަފުޅުވީ ހެއްޔޭ؟ މިކަހަލަ އެއްޗެހިތައް ކިޔާ ދިމާކޮށް، ޖެއްސުންކޮށް، މަލާމާތްކޮށް ހެދީ ނޫޙުގެފާނަށް ޤައުމުގެ މީސްތަކުން. އެމީހުން އަދި ބުނަމުންދޭ، އޭ ނޫޙުގެފާނޭ، ކަލޭގެފާނަކީ ކުރިން އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލެއްވި ބޭކަލެކޭ. މިހާރު އެކަން ދޫކޮށްލައްވާފަ، މިހާރު ވަޑާމުގެ މަސައްކަތް ހެއްޔޭ ތި ކުރައްވަން ފެއްޓެވީ؟ މިކަހަލަ އެއްޗެހިތައް ނޫޙުގެފާނާ ދިމާލަށް މިމީހުން ބުނަމުން ގެންދިޔަ ދިމާކުރުމުގެ ގޮތުން. އެއީ ރަނގަޅު ކަމެއްތަ މީހުންނާ ދިމާކުރުން، ކުދިންނާ ދިމާކުރުން؟ ނޫން ދޯ؟ އެއީ އެއްގޮތަކު ވެސް ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން. ކޮންމެއަކަސް ދެން އެ ނައު ނޫޙުގެފާނު އެއްކޮށް ބަންނަވާ ނިންމާފި. ދެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނޫޙުގެފާނަށް އެންގެވުނު ބިމުގެ އަޑިން ނުވަތަ ބިމުން ﷲ ފެން ނެރުއްވާނެ ކަމުގަ. އޭރުންނެއްނު އެއްކަލަ ނައު ދުވާނީ ދޯ؟ ދެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނޫޙުގެފާނަށް އެންގެވި އެ ނަވަށް ކޮންމެ ވައްތަރަކުން ވެސް އަންހެން ޖަނަވާރަކާ ފިރިހެން ޖަނަވާރެއް ލުމަށް. މިސާލަކަށް، ޖަމަލެއް ލާށޭ، ޖަމަލް ލާކަމުގަ ވާނަމަ އޭގެ ފިރިހެން ޖަނަވާރަކާ އަންހެން ޖަނަވާރެއް ލާށޭ. މިސާލަކަށް އެއަށް މިލަނީ ކޯޗެއް؟ ކަނބަޅި ލާކަމުގަ ވާނަމަ އޭގެ އަންހެން ޖަނަވާރަކާ ފިރިހެން ޖަނަވާރަކާ ލާށޭ. އޭތެރެ މިސާލަކަށް މިލަނީ ކޯޗެއް؟ ތިކުދިން އަޅެ ނަން ބުނެބަލަ. ބައިވަރު ޖަނަވާރުތައް ހުންނާނެއްނުން ދޯ؟ ވެލަޔާ، ކަހަނބާ، ދެން ގޮސް ކިޔާނެ ކަމެއް ނެތް. ބައިވަރު އެކި ވައްތަރު ބުޅަލާ، ކުއްތާ، ދެން ކިޔާނެ ކަމެއް ނެތް. އެކި އެކި ވައްތަރުގެ ކޮންމެ ވައްތަރެއްގެ ވެސް މި ލާންޖެހެނީ އަންހެން ވައްތަރަކާ ފިރިހެން ވައްތަރެއްގެ ޖަނަވާރު މި ލާންޖެހެނީ. އަދި މީގެ ކުރީގަ ތިކުދިންނަށް އެނގޭތަ، ނޫޙުގެފާނު އެއޮއްވަރަށް އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލެއްވިއިރުގަ ވެސް، އެކަލޭގެފާނުގެ ބަސްނާހާ އުޅުންކަން އެކަލޭގެފާނުގެ ފެމެލީ ބައެއް މެމްބަރުން ވެސް. ކިހާ ގޯސްތޯ؟ އެކަލޭގެފާނަށް އަސްލު އެންމެ ބޮޑަށް ތަބާވާން ޖެހޭނީ، އެކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ބޮޑަށް ހެލްޕްވާން ޖެހޭނީ ކޮންބައެއް؟ އެކަލޭގެފާނުގެ ފެމެލީ މީހުން ދޯ، އެކަލޭގެފާނުގެ އާއިލާގެ މީހުން. ނަމަވެސް ނޫޙުގެފާނުގެ އާއިލާގެ ތެރޭގަ ބައެއް ފަރާތްތައް އެކަލޭގެފާނަށް ތަބާއެއް ނުވެ، އިސްލާމް ދީނެއް ޤަބޫލެއް ނުކުރޭ. ދެން ކޮންމެއަކަސް ނޫޙުގެފާނު ނައު ހައްދަވާފި، ﷲ ތަޢާލާ އަމުރު ކުރައްވާފި އެ ނަވަށް އެކި އެކި ޖަނަވާރުތައް ލުމަށް. ކޮންމެއަކަސް އެ ޖަނަވާރުތަކާ ނޫޙުގެފާނާ އަދި ނޫޙުގެފާނަށް ތަބާވީ މަދު ބަޔަކާ އެކުގަ ނޫޙުގެފާނު އެ ނައުގަ ދަތުރު ކުރައްވަން ފައްޓަވާފި. އަދި ﷲ ތަޢާލާ މަތިން ވާރޭ ވެއްސަން ފައްޓަވާފި. ތިކުދިން ނިކަން ވިސްނާލާ، ބިމުގެ އަޑިން ނުވަތަ ބިމުން ﷲ ތަޢާލާ ފެން އެ ނެރުއްވަނީ، އަދި ހަމަ އެއާއެކުގަ މަތިން އުޑުން އެ ވާރޭ ވެއްސަވަނީ. އެކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީސްތަކުންނަށް ދެންނެވުނު، އެކަލޭގެފާނުގެ އާއިލާގެ މީސްތަކުންނަށް ދެންނެވުނު، ތިޔަބައިމީހުން އިސްލާމްވާށޭ، ތިޔަބައިމީހުން މި ބޯޓަށް އަރަން އަންނާށޭ، ސަލާމަތްވާން. ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކީކޭ މި ބުނަމުން މިދިޔައީ؟ ތިމަންނަމެން އެއްވެސް ވަރަކަށް ހާހެއްނުވޭ. ތިމަންނަމެން އެންމެން ކޫލްއޭ. އެހެންނު؟ ތިމަންނަމެން ފެންގަނޑު އައިމަ، ތިމަންނަމެން އަރާފާނަމޭ ފަރުބަދައިގެ މައްޗަށް. އޭރުން ތިމަންނަމެން ސަލާމަތްވެގެން ދާނެ. ތިކުދިންނަށް ހީވޭތަ އެމީހުން އެ ބުނިހެން ކަންތައްވީ؟ އެމީހުން އެ ހީކުރި ގޮތަކަށް ނޫން ކަންތައްވެގެން ދިޔައީކީ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބައިވަރު ފެންތަކެއް ފޮނުއްވި. އެހެންނު ވާނީ، ބިމުން ވެސް ފެން ނެރުއްވަނީ، އަދި މަތިން ވެސް ﷲ ތަޢާލާ ވާރޭ ވެއްސަވަނީ. ބުނެވޭ ގޮތުގަ ބޮޑެތި ބޮޑެތި ބިޔަ ރާޅުތަކުގެ ތެރޭގަ، ފަރުބަދަޔާ އެއްވަރުގެ ބޮޑެތި ބޮޑެތި ބިޔަ ރާޅުތަކުގެ ތެރޭގަ ނޫޙުގެފާނު އެ ނައު ދަތުރު ކުރަމުން ގެންދިޔައީ. ދެން އެންމެ ފަހުން މި ނައު ދަތުރު ކުރަމުން، ދަތުރު ކުރަމުން ގޮސް، ފަރުބަދައެއްކަމުގަވާ ޖޫދީ ފަރުބަދައިގެ މައްޗަށް އެ ނައު ގޮސް ހުއްޓުވި. އޭރު އެކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީސްތަކުންނަށް ކިހިނެއްވީ؟ އެ އެންމެން މަރުވެގެން ދިޔައީ، އެ އެންމެން އައްލާހު ތަޢާލާ ހަލާކު ކުރެއްވި. އެހެންވީމާ، ތިކުދިންނަށް މި ވާހަކައިން އެބަ ލިބޭނު ވަރަށް ބޮޑު ޢިބްރަތެއް. ކޮބާ މި ވާހަކައިން ތިކުދިންނަށް ލިބޭ ފިލާވަޅަކީ؟ ނޫޙުގެފާނު ތަބާވީމަ މި ސަލާމަތްވީ މަދު ބަޔަކު. އެކަލޭގެފާނު އެ ނައު ގޮސް މި މަޑުކުރީ ޖޫދީއޭ ކިޔުނު ފަރުބަދަޔަކަށް. އެ ފަރުބަދަޔަށް ފޭބުމާ އެކުގަ، އެ ނައު ހުއްޓުމާ އެކުގަ މީސްތަކުން އެ ނައުން ފައިބައިގެން ދިޔައީ. ކޮންމެއަކަސް، މި ވާހަކަޔަކީ މީ ޙަޤީޤީ ޙާދިސާއެއް. މި ވާހަކައިން ވަރަށް ބޮޑު ޢިބްރަތްތަކެއް އަހަރެމެންނަށް އެބަ ލިބިގެން އެބަދޭ. ތިކުދިން ވެސް ވާނެ މި ވާހަކައިން ޢިބްރަތްތަކެއް ޙާޞިލް ކުރަން. އޭގެ ތެރެއިން އެންމެ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ނުކުތާއަކީ، އައްލާހު ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެންގެވި ގޮތާ ޚިލާފަށް އުޅޭ މީހަކަށް ރަނގަޅު ގޮތަށް ކަންތައްތައް މެދުވެރިވާނެތަ؟ ނޫން ދޯ؟ އެހެންވީމަ، ތިކުދިން ވެސް ޖެހޭނެ، ތިކުދިން ބެލެހެއްޓުމާ ހަވާލުވެގެން ތިބި ތިކުދިންގެ މަންމައިންނާ، ތިކުދިންގެ ބައްޕައިންނާ، ތިކުދިންގެ ކާފަޔާ، މާމަޔާ، ދައްތަޔާ، މި އެންމެން ބުނާ ބަސް އަހަން. އެހެންނު، އިސްލާމް ދީނުގަ އަންގަވާފާ މިވަނީ، އެބައިމީހުންގެ މައިންބަފައިންގެ ބުނާ ބަސް އެހުމަށް. އެހެން ތިކުދިން ވެސް ވާނެ، ތިކުދިންގެ މައިންބަފައިން ބުނާ ބަސް އަހަން. އޭރުން އިރާދަކުރެއްވިޔާ ތިކުދިންނަށް ރަނގަޅު ގޮތްވެގެން ދާނެ. ތިކުދިން ބައެއް ފަހަރު ފޫހިވެފަ ތިބޭއިރުގަ، ފޫހިވެފަ ހުންނައިރުގަ މަންމަމެން ބުނެފާނެ ދަރިފުޅާ އަންނާށޭ ކިޔަވަން. ދަރިފުޅާ މިވެނި ކަމެއް ކޮށްދޭށޭ. ތިކުދިން ވާނެ ކަންނެއް ނުވެ، ހަމަ އަވަސް އަވަހަށް ގޮސް މަންމަމެން އެ ބުނާ ކަމެއް ކޮށްލަދޭ. އޯކޭ؟ ދެވަނަ ނުކުތާއެއް ގޮތުގަ މި ވާހަކައިން ތިކުދިން ހޯދަން ޖެހޭ ފިލާވަޅަކީ، ޢިބްރަތަކީ އެއީ، ނޫޙުގެފާނު ވެސް އެ ހޯއްދެވި ޢިބްރަތް އެއީ، އެ ހޯއްދެވި ފައިދާ އެއީ، ކެތްތެރިކަން. ނޫޙުގެފާނު ވެސް 950 އަހަރު އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމާއެކު، ކެތްތެރިކަމާއެކުގަ ޤައުމުގެ މީސްތަކުން އެކަލޭގެފާނަށް ދިމާކޮށް، މަލާމާތްކޮށް، ފުރައްސާރަކޮށް ހެދިއިރުވެސް އެކަލޭގެފާނު އެ މީހުންނާ ދިމާ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުބުނި. އެކަލޭގެފާނު ކެތްތެރިވަޑައިގެން ހުންނެވި. އެހެންނު؟ އެހެން ތިކުދިން ވެސް ދުނިޔޭގަ އުޅެމުންދާއިރު ކެތްތެރި ވާން ޖެހޭނެ. ތިކުދިން ހިތްއެދޭ ކަންތައްތަކާ، ތިކުދިން ހިތް ނޭދޭ ކަންތައްތައް ވެސް ދިމާވާނެ. ދަތި ކަންތައްތަކާ، އުނދަގޫ ކަންތައްތަކާ، ފަސޭހަ ކަންތައްތަކާ، އަތްމަތި ފަސޭހަ، އަތްމަތި ތަނަވަސް އިރުތަކާ، އަތްމަތި ދަތި އިރުތަކާ، މި ހުރިހާ ވަގުތުތަކެއް ޙަޔާތުގަ ކޮންމެ ކުއްޖަކަށް ވެސް ދިމާވާނެ. ހަމަ ތިކުދިން ވެސް ވާނެ މި ހުރިހާ ކަންތައްތަކަށް ކެތްތެރިވާން. އެހެންވީމާ، ދުޢާއަކީ އައްލާހު ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަހަރެމެން އެންމެންނަކީ މިފަދަ ވާހަކަތަކުން ޢިބްރަތް ޙާޞިލްކޮށް، އަހަރެމެންގެ ދުނިޔޭގެ ދިރިއުޅުމުގަ މި ވާހަކަތަކުން މި ލިބޭ ޢިބްރަތަކުން، އަދި ޢިބްރަތްތަކުން އައްލާހު ތަޢާލާ އެންގެވި ގޮތުގަ އުޅޭ ބައެއްގެ ގޮތުގަ އައްލާހު ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަހަރެމެން އެންމެން ލެއްވުން. ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު.